Chyitdap é wunpoq myuzo wuì banshoq bang, ngui ngón wángzán nyi kó sháng gaq. Zaiwa Boqsang Hen Hap mai lom pang yû lhê ô. Laiza TV mai Zaiwa Boqsang Hen Hap lé bat htoq myi nyí napsûn dum 8 hkyíng mai 8 hkyíng ra hkyam jé, myinhtâng dum 6 hkyíng mai 6 hkyíng ra hkyam jé shitkyô byi nyi é nghut lhê. Hkû-nyí lé kon hpyo má walu dang pé lé Lahpai Zau Tu mai shuî u luî, Waqza Waqchung U Hpung Tau Kon Dang tai sang tô é Zaiwa htunghking wut mebu hkyô eq Zaiwa hkun ngui gohchang pé lé shitkyô ló berá nghut lhê. Ahkuî hkyíng mai walu dang pé lé ngò Lahpai Zau Tu mai shitkyô ló berá nghut lhê. Ahkuî wó gyô yû râ bat hkaû má walu dang pé gi, gyè majan lu dang, Masat Yang sehkyuq balik jong hpóng hpong kut é lu dang eq Hpakant hkyô má mingbyu pé gyè majan lé gyuq sang luî hpang ya nyi é lu dang pé lé shitkyô ló berá nghut lhê. Wunpoq Mingdán Shanglot gyè dap KIA masat 9 dap mó, masat 6 dap sung jowò pé, Myen gyè gumshan dap Tama 33 hkaû má gyè hpúng pé, May lho san 2 nyí nyí-káng 12 hkyíng má majan dut é hkyô wó sé yû ra. Majan dut é jowò gi Hpakant Mawwan wà hkyam má yê ê chóng awui yàm má nghut mù, Myen gyè gumshan dap hkyam hkala hui é byu gè myo é hkyô wó sé yû ra. Haû Myen gyè gumshan dap pé gi May lho san 2 nyí myín 12 hkyíng jé shoq Mawwan wà má mingbyu yhûm sum lhum lé sok jep é hkyô kut mù, mingbyu hkyuq yuq lé chyup shuî ló byuq é hkyô wà byu wuì shitkyô lo é mai wó sé yû ra. Myen gyè gumshan dap Tama 33 hkaû má gyè hpúng pé gi lai ló bê April hkyap 18 nyí mai KIA gyè hpúng pé majan dut é hkyô joq lai lo bê nghut mù, haû Myen gyè gumshan dap hkyam shi hui é byu gè myo é yanmai wà hkaû má mingbyu wuì yhûm pé má sok jep é hkyô, wà byu wuì lé chyup shuî ló byuq é hkyô pé kut nyi é nghut lhê. Ahkuî chyup shuî ló byuq é mingbyu wuì myo hpyang lé a nhang byi shi é hkyô wó sé yû ra. Up hkang rûng mai shuî u luî hpóng é Masat Yang sehkyuq dap rûng balik jong hpóng hpong lé May lho san 3 nyí napsûn 7 hkyíng aten balik ning-on ho má kut é hkyô wó sé yû ra. Jong hpóng hpong hen hap má jongzo pé cháng chaq é jong tara eq gaiwang masat é hkyô pé lé balik rûng zau mó Lolo Ze Lum nghap kyo mù, hpong má mû wun sû wun wuì, jongzo wuì eq hpúng î nu î wa wuì le jé bo wang lom é hkyô wó sé yû ra. Masat Yang sehkyuq balik jong má balik hpaqchyî pé lé mhoq hkam yû mù, atsam bò é mingbyu wuì bo lum jing é balik jongzo pé byin lo râ hkyô zau mó Gumre Shreng mai samung dang tai é nghut lhê. Ndai masat shi ginjaw balik jawng kaw balik hpaji sharin hkam la na, manu dan ai atsam ningja rawng ai balik magam gun ni tai lu hkra shakut sa wa ra ai. Ndai kaw sharin ya ai hpaji ni, subject hpan hte hpan, ndai ni kaw sharin ja sharin ai re. Hte myit sa na ra ai bungli nga na, myit hte tang du tang ja da na, yawm na le kaw na hpe atsawm sha hkaja la na, ningja rawng ai, atsam rawng ai balik magam gun ni tai hkra galaw na ngu myit ai. Balik jongzo pé mai asak 18 zân ahtoq bang, gungdu wángzán é hkyô joq bang eq laika sang 8 sang jé bang lé mhoq byi nyi é nghut lhê. Shî balik jong má subject 10 jan mhoq byi mù, jong má wap hkang má é jongzo 74 yuq mhoq hkam yû nyi é hkyô wó sé yû ra. Balik jong lé lai ló bê 2003 zân June hkyap 10 nyí mai hpóng hi lo é nghut mù, hkû-nyí jé shoq nghut le jongzo 700 yuq jan nyi bê hkyô lusoq Labya A Mi shitkyô tô é nghut lhê. Hpakant hkyô yàm pé má Myen gyè gumshan dap pé gyè wum jat luî gyè so so wun nyi é yanmai, haû hkyô yàm má nyi é mingbyu pé gyuq sang luî gè hpang ya nyi é hkyô wà byu pé tai é mai wó sé yû ra. Haû hkyô má ahkuî Kamaing hkyam shut mai Myen gyè gumshan dap pé gyè wum jat, gyè so so wun nyi é hkyô pé so mù joq é wà hkaû má majan dut luî, Myen gyè gumshan dap pé mingbyu pé lé byu goq kut é hkyô, mara hkaû chyup bat zing-rî é hkyô pé kut lo râ lé wà byu pé gyuq sang nyi é yanmai hpang ya nyi chaq é hkyô wó sé yû ra. Lai ló bê April 18 nyí má le Namya wà shut doq lo é Myen gyè gumshan dap gyè hpúng pé mai Hpakant hkyô Seng Hpra wà má nyi é mingbyu pé lé byu goq kut luî chyup shuî byuq é má, hkyô gro má majan dut lo luî zoshâng rayuq asak shi hui é, wà byu ra-am dam dap hui é hkyô joq é nghut lhê. Ahkuî haû hkyô yàm pé má nyi é Kapmaw wà, Seng Hpra wà, Kumtsai wà, Gawlu Yang wà, Hkai Run wà, Katnoi wà pé má nyi é mingbyu pé myo hpyang gi gyè majan lé gyuq sang é yanmai noqkuq jong wàng pé má hpang ya nyi é bang nyi é, sû ra-am gi hkyam yi htung é buinùm yhûm pé má byam hpang ya nyi mù luî wà hkaû asak kô bê bang, wà zúng bang ra-am nyi é hkyô lusoq Langyo A Yung shitkyô tô é nghut lhê. Walu dang pé lé ban gyô yû é htâng Waqza Waqchung U Hpung Tau Kon Dang tai sang tô é Zaiwa htunghking wut mebu hkyô eq sêng é pé lé chôm gyô wú sháng. Nyi wa zé wut mebu hkyô hi gè, nga-nhúng shî chyi mya wa ja wa jing a bê le, nang bi nyi joq nyi bê le, nang bi sai lo wu lu yê, zai yo wu bu ko bu yê. Shî gè nga-moq Zaiwa amyu joq bê htunghking a hkang mù dai lo sung shî chyung jo lo wú mù la. Myiwe u htuq gè, nga-nhúng shî mungkan má ngye yin jing mó ka lai byi wu htang má, shî wu gan, shî wu gan, shî nyang lo wu yu lu yê, shî do u htuq é pi chang lo wu, shî pi chang má, shî nyang lo wu yu lu yê. Ngò yu ngò ra ngò dai choq nau la. Shî gè nga-nhúng mungkan má mung sa bo nu majan né ba za nyi. Shî lo hting má ngùn chung má, na kan má ngùn chung hu byi gan nu mun dé. ꓡꓯꓼ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓘꓰꓽ ꓟ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓞꓹ ꓠꓴ ꓙꓽ ꓟꓲ ꓪꓯꓼ ꓡ ꓐꓲ ꓡꓰ꓿ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓚꓳ ꓧꓳ ꓙꓳ ꓐꓲ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓟꓴ ꓔꓯ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓪꓯꓼ ꓪꓴꓽ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓥꓴ ꓠꓬꓲ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓬ ꓫꓳ ꓥ ꓠꓴ ꓛꓳ ꓓꓳ ꓡ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓥ ꓠꓴ ꓖꓶ ꓥꓴ ꓚꓳ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓥꓴ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓥꓴ ꓔꓯ ꓘꓶꓸ ꓒꓬꓱꓽ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓡ ꓟꓸ ꓡ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓥꓴ ꓚꓳ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓥꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓘꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓪꓴ ꓔꓴ ꓫꓵ ꓥꓴ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓐꓬꓱ ꓔꓴ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓡ ꓫꓵ ꓪꓰ ꓗꓷ ꓮ ꓘꓹ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓔꓳ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓠꓽ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓽ ꓘꓴ ꓟꓴ ꓘꓳ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓠꓽ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓐꓲ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓪꓰ ꓥꓳ ꓡ꓿ ꓮꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓳ ꓘꓰꓽ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓪ ꓮ ꓟꓬꓱ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟꓲ ꓪꓰ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓲ ꓙꓳ ꓙꓽ ꓪꓴꓽ ꓫꓴ ꓪꓴꓽ ꓡꓴ ꓬꓰ ꓐꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ꓿ ꓮ ꓘꓴ ꓥ ꓟꓳ ꓝꓮꓲ ꓪ ꓮ ꓟꓬꓱ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓦꓲ ꓪꓰ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓘꓹ ꓠꓬꓲ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓟꓲ ꓪꓰ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓐꓲ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓔꓳ ꓐꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ꓿ ꓥ ꓠꓴ ꓥ ꓫꓵ ꓥ ꓪ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓥ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓠꓽ ꓐꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓪꓰ ꓡꓰ ꓘꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓛꓳ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓚꓳ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓪ ꓠꓽ ꓥ ꓪꓴꓽ ꓔꓴ ꓬꓲ ꓛꓳ ꓓꓳ ꓗꓳ ꓟꓶ ꓡ꓿ ꓝꓮꓲ ꓪ ꓕꓴ ꓘꓰꓽ ꓥꓳ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓛꓳ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓕꓽ ꓖꓰ꓾ ꓝꓮꓲ ꓪ ꓘꓴ ꓥꓳ ꓗꓳ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓡꓯ ꓔꓴ ꓛꓳ ꓙꓳ ꓪꓴ ꓫꓬ ꓬꓲ꓿ ꓠꓽ ꓪꓳꓼ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓪꓳꓼ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓦ ꓪꓴꓽ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓪꓳꓼ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓪꓳꓼ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓦ ꓪꓴꓽ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓙꓲ ꓙꓴ ꓘꓬ ꓮꓳ ꓫꓬ ꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓙꓲ ꓙꓴ ꓘꓬ ꓮꓳ ꓫꓬ ꓠꓽ ꓪꓳꓼ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓪꓳꓼ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓦ ꓪꓴꓽ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓪꓳꓼ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓪꓳꓼ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓦ ꓪꓴꓽ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓙꓲ ꓙꓴ ꓘꓬ ꓮꓳ ꓫꓬ ꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓙꓲ ꓙꓴ ꓘꓬ ꓮꓳ ꓫꓬ ꓠꓽ ꓪꓳꓼ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓪꓳꓼ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓦ ꓪꓴꓽ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓠꓽ ꓪꓳꓼ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓪꓳꓼ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓦ ꓪꓴꓽ ꓮꓽ ꓗꓷ ꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓳ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓡꓯ ꓙꓲ ꓙꓴ O Karaile, O Karaile, jeju kha onsha. Karaile hi khun ma, nganung wa tang zo biu ban sho, pek zo gum mang a gu an na pek ngut le o. Karaile hi khun ma, mang zo za sha, za mi za lu, ra tung za le. Ra ting ra lo, mi hui ni shang li. Ra bin ra nong, bin hui ni shang li. Yesu ta ye da, ngo nung mo le. Chi dap ni Yesu, nung mo yang chang chang le, chi dap ni ke ka. La kyo bo lu dum da ye la. Chi dap ni ne, teng man ne tang tai ni ke ka. Karaile mung tang le, ni wi na wi, dum lai ka le phong ngat sha. Ni hui ni shang li, a nu a wa pe, lum jing ni shang li. Karaile hi khun ma, nganung wa tang zo biu ban sho, pek zo gum mang a gu an na pek ngut le o. Karaile hi khun ma, mang zo za sha, za mi za lu, ra tung za le. Ra ting ra lo, mi hui ni shang li. Ra bin ra nong, bin hui ni shang li. Yesu ta ye da, ngo nung mo le. Chi dap ni Yesu, nung mo yang chang chang le. Chi dap ni ke ka. La kyo bo lu dum da ye la. Chi dap ni ne, teng man ne tang tai ni ke ka. Karaile mung tang le, ni wi na wi, dum lai ka le phong ngat sha. Mi hui ni shang li, a nu a wa pe, lum jing ni shang li. Bin wa mao lam lo e, chi dap zao zo. Za ao nang lam lo e thang, nganung dum ma o, cham ju yu yang dio. Biu ni wa dum slang a ga mai, mi bun mi nye ra ho za ao ai. Bin wa lam je chang mai, shi kiam ga ga na. Chang wo mi bun le kyo le, bi yang zo le yo, sang kyo ga ra dio. Za ao nang chang dang je le lo chang, mi bun ka na dio ai za ao ai. Ni ni bui bui, i mi ung khao wang ga sik ka rang tao lo a dio. Nang je lo he dien je sho jin mi tung phong lui hi lang do ra. Bin wa mao lam lo e, chi dap zao zo. Za ao nang lam lo e thang, nganung Tumslang a kamai, mi pun mi nye rao tsa aoi. Bi mwa lam je chang mai, sikiam ka gana. Tsa wo mi pun le kyo le, bi yang tso le yo, sang kyo ka radio. Tsa ao nang chang dang je le lo chang, mi pun ka na tioi tsa aoi. Ni ni bui bui, i mit ung khao wom nga sik ka rao tao lo a tio. Nang je lo he dien je sho ji mit kum phong lui hi lang do ra. Ni ni bui bui, i mit ung khao wom nga sik ka rao tao lo a tio. Nang je lo he dien je sho ji mit kum phong lui hi lang do ra. Ji mit kum phong lui hi lang do ra. Nap sun bui tho lo, la bam bo chai ro, ngo jin ngo zo mi wan te wo yo ro. Mo ne ti wi kung ma, chi chi ba de ding ngon to ro. Ngon tik ro, ngon tik ro, nga mo zai zo bu. Ngon tik ro, ngon tik ro, nga mo zai zo bu. Zao shang tai yang shen, pan zhi hua kai lo, bai miao cong ling ge chang jing po shan. Ngo shen shen de diao jing wan, qing chun de shan quan ying bing ke yo. Huan le di jing po shan, mang lo shen xiang lo. Huan le di jing po shan shang yo, zong go go shang lo. Nap sun bui tho lo, la bam bo chai ro, ngo jin ngo zo mi wan te wo yo ro. Mo ne ti wi kung ma, chi chi ba de ding ngon to ro. Ngon tik ro, ngon tik ro, nga mo zai zo bu. Ngon tik ro, ngon tik ro, nga mo zai zo bu. Chyitdap é Wunpong amyu zo wuì, Laiza TV mai Zaiwa boqsang hen hap lé bat hoq myi nyí napsun dum 8 kying mai 8 kying rakyam jé, myinthang dum 6 kying mai 6 kying rakyam jé shit kyo byi nyi zo nghut lé. Laiza TV lé wú mo byi nyi é chyitdap é Wunpong amyu zo wuì banshoq bang nophyo ana akya mai wó lut luî ngui-ngon wangzan nyi go shang gaq o.